Mobáil loito mone hoódde tákile, eçé aito mone hoódde tákile, dase báiyor uggúa kól diyo, báiyor kól diba, dase aiyóre onora basiyóre loi, hoddúr mobáil onora soón, ze mobáil soón onora, e duna ar onora ekká kiliyar goríyo, ze mobáil lage, ettú kól goríyore ki mobáil asé de nam zainto saiyó, o zodi eçé aiyóre zodi mobáil no hoódde tákile ekká hosto ói zaibo, onora tó eçé mobáil dase beci asé, añí dase just sample hísafe onorare hoggúa ki goijjí de dahái. Toi acá gorí onorattú video bála lagibo, oboicce share gorí rakíba. Ar mobáil loi foredde tákile oboicce contact gorí ar dase aiba, añí dase Falong Kalir face face táki, onora aile añáre kól dile óibo, ar aiyóre ettú Jonnot báiyor page ottú aiccí de gere dase onora discount kissú faiba. Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja dase ekkán mobáilor duanot aiccí, uggúa mobáil loibolla. Toi onora yó dase loit faro hom gorí añí daháiyum, ar dase Cox's Bazar, Sitang, Dhaha, zaa no foribo, añárar Falong Kalir mazé dase ekkán mobáilor duan asé. Héçe dase onora ze honó mobáil zodi onorattú lage de tákile faiba, especially e video banadde ze tará niki camp ot táko, onorattú dase mobáil loibolla dase kúbi ki ói zagói, duk ói zagói, Cox's Bazar zaiyum né, Sitang zaiyum né, hoçé zaiyum, zaiyó no faro, kiyólla Rohingya de hétolla. Onora zodi saile Falong Kali bazaror mazé aile dase onora sujug subida loiyóre dase hosta goríyore mobáil ókkol loi fariba, añí dase nombor ókkol diyum. Ar eçé ki ki mobáil asé de añí dase onorare hoggúa mobáil dase daháiyana. Subida aní di táki customer ore. Ar price or dik di oboicce añára discount di táki. Te ki ki mobáil asé de añí saiyum, añí eggúa specially loiyí, añí dase price no hoiyum, añí eggúa inti loiyí de, de matro ehón loiyí de, ibá óilde Samsung S22 Plus. Te añí dase ibár dam no hoi, ar dase eçé ki ki mobáil asé de hoggúa dase añára price ókkol saiyana tóile. Ibá ki nam ar? Ibá óilde Infinix. Infinix, ibá hoto? Ibá óilde 22,999. Ibá Infinix hoto? Hot 50 Pro Plus. Hot 50 Pro Plus. 8 GB? 256. 256 GB, hoto? 22,999, official price. Official price. Customer or nam hoi de aile, onora dase Eid Jannator page ottú video saiyóre aiccí de héngolla dase, onora kissú discount faiba. Añí dase ar hoggúa dahái. Ibá ki ar? Ibá Tecno Camon 40, ekdom new model ibá asé. Ibá price hoto? Ibá óilde 23,999, 24,000 tiya. 24,000 tiya. Ibá RAM hoto? 8 GB, 256 GB. 8 GB, 256 GB hoto de? 23,999, in display fingerprint. In display fingerprint. Tóile ibá ki ar? Ibá óilde Vivo, ekdom new update model, ibá óilde V50 Lite ar ki. 8 GB, 256 GB asé, ibár mazé zodi abar zodi mone hoó customer ottu hom lagile, 8 128 asé. Ibár dam óilde 32,999 tiya, ar óilde 29,999 tiya. Display fingerprint. Há, display fingerprint, kintu battery 6500. Battery beci na? Tóile to ze tará niki battery loss, gaming phone, video editing, kúbi dase bála fosol óibo. Ar ibá óilde Vivo ekdom update model, zará mid budget or mobile nito só, Y19S Pro. 6000 mAh battery, 6 128. Ibá óilde display fingerprint? Na, set mounted finger. Ibá óilde 16,999. Ibá ki RAM ROM hoto? 6 128. Battery hoto? 6000. 6000 battery. Mama re. Ibá to ehón dahái na. Oppo Reno display. Oppo Reno 12, ibá hoto? Reno 12, 8 256, ibá óilde mone hoó, 27,999, 28,000 tiya. 28,000 tiya. In display fingerprint na? In display. Ar display nai? Na, flat display. Flat display na. RAM ROM hoto? 8 256. 8 256. Oppo waterproof. Ar ibá? Oppo waterproof, zodi keu zodi waterproof mobile loito só, mone goró, 8 128 or mazé, ibá 5800 battery. Ibá óilde añárar 23,999. Prai to mobile or performance ottonto bála. 23,000? 999. 23 23,999 tiya, Oppo. A5 Pro, waterproof, onora zodi son, loi fariban, in display fingerprint. Set mount na, ar giya agella? Acha, battery hoto? 5800. Ar giya ekkán sujug subida bála de, ekkán baric or halar maze asé, waterproof, ekkán asé, Allah bála hoibo. Ar Realme C75 hoto za? Ibá 8 128, ibá price óilde 19,999, ibá 6000 mAh battery, kintu zará mone goró waterproof, professional waterproof mobile nito só, ibá loi fariba. Ibá waterproof, in display fingerprint niki? Set mount. Ar ibá kiyá Redmi? Xiaomi model keu zodi mid budget or mobile nito só, 13,999, mane 6 128. Ibá loi fariba, ibá óilde añárar 5160 mAh battery. Helio ibá hoto? Helio 100 tin variant asé, ibá óilde 8 128, ibá óilde 12 GB, 256 GB. 12 GB 256 diba asé ki óile 21,999, ibá óile 19,999. Display naki? Waterproof naki? Tóile onora dase añí hoggwá mobile dahái, añí nize dase iyanottu kinní. Ennan dase location ore de Palongkali bazar or maze, er zigane ki Botoli road ase, Botoli road or maze onora dase address an ekkebare dam. Palongkali bazar, Botoli road, Haji Hussain Ali market, second floor. 1 nombor dun. Tóile nombor asé de, ammáde zogazog goille to onora zogazog gorí faribo. Onora zodi mobile loito mone hoó de tákile, ere aito mone hoó de tákile, dase báiyor uggwá call diyo, báiyor call diba, dase aiyóre onora basi ar loi, hoddúr mobile onora son, ze mobile son onora, e dun ar onora ekka clear goríyo, ze mobile lage, ettu call gorí ere ki mobile asé de nam zante sai, o zodi ere aiyóre zodi mobile nombor de tákile ekka hosto ói zaibo, onora to ere mobile dase beci asé, ar dase just sample hísabe onora hoó ki goijjé de tákile. Toi acá gorí onora video bála lagibo, oboicce share gorí rakiba. Ar mobile loi forobbi tákile oboicce contact gorí dase aiba, añí dase Palongkalir fase fase táki, onora aile añáre call dile óibo, ar aiyóre ettu zonot ber Facebook page den gele dase onora discount kessú faiba.